Vnvm vchvng rìé, Gvray mòngkà màrnar tarshìlv́m rvtnø dvzaq dvkv́ngshàí dèyaq mvshv́lkà vgo nø shì lòng kèní lutshì bǿshà wa we mòngkà íe. Dvzv́r Poloí shì lòng kèní lutshì v́mshà dang dvbùshv̀ngkà angké mvdø̀ng lòng èshǿnāìe. Mvrà màvl we chv́ng kàngpè Yesu Kristu nø mvrà a lì we pv̄ngtø̀m vsvng rì svng chv́nglv́m rvt mvrà vl we bashà góng dø shvmvtshì nø nøngmaq ngǿlv́m yv́ng, nøngmaq dvshàlv́m yv́ng, nøngmaq shìlv́m yv́ng, vsv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe tvle shí kvmshì høq a ngí èchv́ng bǿshà. Wervtnø shì lòng kaq svng gø a ngí dv́ngke bǿà. Kàngpè Yesu tìløp zíshú Yohan wur taq Yordan tìwàng yv́ng tìløp løpshì yà ngì. Mati 4 tut 15 kèní 17 ciq taq v̄le. Kàngpè Yesu tìløp løpshì lòng nø ang shìwøt mvrà vdá rvt vl rvt nøt língshìlv́m dvpvt løpshì we mø̀í, mvrà shvnglv́m rvt løpshì we mø̀í, ang tìløp løpshì we nø vsvng shvngbe tvle dvshà nø shìlv́m dvgv̀m vdòng svng kǿm mò høqshaq ni ang vdè shø̀n dø dvgv̀m vdòng kèní zun long nø shì lòng ang kàngpè í we cáng Satan pè kaq dv́ngkelv́m í we svng dvta nò we íe. Yalòng kèní døngman lòng svng kø̀m dvgømlv́m rvt íá mì wae. Mati 4 tut 15 ciq taq shø̀ nòe. Vrá Yesu Kristu vdóngø tìløp løp lún bǿshà rì í dv́ngte nø ang shì lòng vdòng gòngv́mshà nø tìløp lún bǿshà we svng shvbú ngò we shá rà we íe. Wervtnø tìløpshàì lòng taqkèní ang nvng tiqdø shìv́mshà nø èkǿm bǿshà, tiqdø kǿm bǿshà yalòng nø vpè ang ngø̀r dvgùng jòr weí Kristu nø shì yv́ng kèní dvzun bǿà døni nøngmaq svng gø gønshaq angshv́r taq cv́n lúnlv́m rvt dèzun bǿshà we íe. Yesu Kristu shì lòng svng shvbóng shvmvtshì shàì kvt nøngmaq nø ang nvng tiqdø vzø̀má mì yv́ng kèní zun we góng vmvtná mì we íe. Svngli góng nø Yesu nvng tiqdø wurgáng tø̀ng taq nàtaq bǿshà, vshíshaq vsvng nø mvrà kèní gø shvlángshaq íá mì we íe. Wervt nøngmaq nø Kristu nvng tiqdø shìv́mshà kvtkèní nø ang nvng tiqdø vrá cúnshì lún nì we íe wa nø nøngmaq kv́m ràe. Shì lù ngí tv́n tiqkvt øp mvlú nò dø nøngmaq svng gø øp mvlún we íe. Mvrà dang kèní tiqkvt wa shí vduá mì ínìgø ang cúnshì lòng nø angpè Gvray mv́rdv̀ng dvciq lvpat cúnshìá mì we íe. Welòng dø nøngmaq gø kv́mnøt kèní Yesu Kristu vdóngø Gvray dang taq vcúnshìshaq íshà we svng kv́m ràe. Galati 2 tut 20 ciq, ngà nø Kristu nvng tiqdø nàtaq bǿngà, akvt cúnshø̀ng lòng nø ngà mv̀ngǿngà. Ngà vdòng taq Yesu Kristu cúnshì we lè íe. Akvt ngà cúnshø̀ng lòng nø ngà dvpvt ang góng zíshì bǿì we Gvray angcè pè kaq kv́m yv́ng kèní cúnshø̀nge wa nø dvzv́r Poloí vchà ngò we íe. Welòng døni nøngmaq gø íshàe. Wemvdv̀m mvtaq dèni Gvray kaq ká mì noqì we shvring shvtaqì we nø kàngpè Yesu Kristu nøngmaq dvpvt shì bǿì vrá zuná mì rvtnø noqshàì ká mì we íe. Lama kàngpè Yesu shì yv́ng kèní mvzún yv̀ng mvcúnshì yv̀ng pà í nìnø kapà noqshìlv́m gø màvl, kv́mlv́m gø màvl we íe. Wervtnø shìdù angkang wáshì we cáng Satan pè kaq wurgáng tø̀ng taq kèní dv́ngke bǿà. 1 Korintu 15 tut 55 ciq 56 ciq taq vrūòe. Nøngmaq ká mì vsvng rì nø shìlv́m yv́ng kèní gø, mvrà kèní gø, cáng Satan pè wur kèní gø, Gvrayí kàngélv́m yv́ng kèní gø, vkàng Yesu Kristuí shèlut bǿshà, lutshì v́mshà yv́ng kèní dvciq lvpat gø̀nshaq gø lún bǿshà wa we shì lòng kaq svng dv́ngkíì nø lutnǿmshà we mvshǿl íe. Ayv́ng na ròe pv̀mrà.